Ni Mwembu ni atumitwe ni Aembu atiriri, twi guima ri riu, kithi tuti guima ri? Twitikire ati twaguima, tondu ni twici nwa tukunyita kiria tuteng'eretie. Tafadhali, ruriri rwa Aembu kwi Mount Kenya gakorwa gaika ruriri kanini, tutikage tukaga andu a gutiganirua, na tutikegue ringi gwitagwa Kamwembu gaka. Turenda gukoragwa uguo turanyitanira, niguo tukuthii na mbere na kunyitanira. Twaguima vamwe, tukaria twi kindu giki. Thengiu muno, Ngai ni amurathime. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Antu a Kirima, Bwana Yesu asifiwe. Mbitwa, marietwa yakwa mbitwa Pastor Daniel Kaliunga, na ndirenda kwaria na ruthiomi rwa Kimiru. Ndirenda kwaria na ruthiomi rwa Kimiru, na ndirenda ubwira atiri, mbere ndirenda kuromba na iromba ria Amiru, nabwi bura nkaua bukaua Ngai. Ndaua bukaua mbi, na twitikire twinthe ndautongeria bukaua Ngai. Tutegerete murima jwa Kirinyaga, na kiri, tuthikirie instruction, tutegere kirima Mount Kenya na Nyambene Hills, nikenda tukomba kuromba, nontu ibuo turomba turi Amiru. Rekeni nindi ndarua untu bukaua Ngai. Mwathani Murungu Baba, nitukuromba gutethia mugongo jwetu jwa Mount Kenya. Mwathani wa Kirimara, Mwathani wa Igembe, Mwathani wa Nyambene, nitukuromba nikenda ukomba kutharima aana baku bara bombite kwithira bakinyilagua ni wathani buti bui. Nindi nitukuromba we Murungu, maromba jaria twi najo ndene ya nyumba iji, turungamite antu a maromba, nindi nitukuitie inya yeku uthikiria maromba ya antu baa, nontu wengwe niwe uuite atiri, ukatongeria aana baku. Nindi nigo nkwenda kubwerekera ndibwire atiri, babwe butikamakeni, na biria biatuma ndibwira bukamakeni. Mwathani Murungu ni wetu, na Mwathani Murungu ni wa muntu umunini. Mwathani Murungu ni wa muntu uria winyirikite. Mwathani Murungu ni wa muntu uria mwitonga zaidi. Mwathani Murungu ni wa muntu uria utina gintu, nontu twinthe tutegeera Murungu umwe. Ndibwire atiri, nkethiria bara bena Bibilia cio balaithirie ndene ya iukune ria Isaia 54, mustarine jwa 2 na jwa 3, juriaria nontu bwa bautwi, jukauga atiri, nontu bwa muntu umunyonge, buria wambite gwatwa kaanya ni antu baria bairi wathanine, baekira bangi mantu jatina uma, juriuga jukauga uu. Mwathani Murungu ari mbere yetu na agete mbere yetu. Mungu ataenda akiwa mbele yetu, na msiogope. Mungu ataenda akiwa mbele yetu, na kukiwa na milima, kana kwithira kwina mabonde, he will flatten the mountains and the rough areas. Nontu bwa bautwi. Na ningi saindi ya buu ri, Mwathani ariuga atiri, agatunenkera kinya utonga buria bwithitwe, na inya wathani bukethira bwina inya atia yontu ya cuma, ati twitikia akabuthiria, akabunanga, akaruura ngiti, nikenda batu tukomba utonya. Na nio nkwenda ubwira atiri, atongeria betu, twithira tubutegerete sana, tunawaangalia sana, na msiogope, hatulali na maombi. Tuko nyuma yenu. Tuko nyuma yenu. Wale wanakubali tuko nyuma yao, mkono juu. Yeah, ebu angalieni. Wache, angalieni tu, angalieni. Wacha niongezee kitu ingine kidogo. Nataka kusema hiyo ndio nieleweke vizuri. Tunatoka huyo mlima kutoka Meru. Martha, nilikuona ukiwa pale Igembe Boys. Wewe ni shujaa. Nimekuona mara kadhaa. Na leo nataka kuwaambieni hivi. Tusikae hapa Limuru peke yake. Mlima uko pande ile ingine. Tunjaribu, tugerieni. Tugerieni batu tuumia twite Meru. Tugerieni tuumia twite kona iria ingi, east na west na south. Twarie, tuko wengi. Tuko wengi. Na baria bombite ku host mantu ya, Murungu arobatharima. Kei ndibwire, kuri ntuku turarami tukano pale mlimani. Ukulima wetu pale. Saa hii nimeona mabango pale, ikiwa inainuliwa. Miraa yetu haina soko. Majani chai, munaona vile tunaenda. Maziwa imeenda yote. Hata kanisani hakuna kitu ya kutoa huko. Ama namna gani? Hapa ni sawa na kule. Kwa hivyo tukiangalia hawa, Kioni, Jeremiah, you are chonja. Ongeeni na msimame vizuri jameni. Nasi tuko nyuma yenu. Mimi sina mengi. Mungu ambariki na abariki kikao. Asante. Asante sana. Thank you. Ikarai thi riu. Ikarai thi, nyumba itu.